Бату Хасиков көдлмшин халхар Приютна районд одв. Толһач оперативн штабин сүүрт орлцв. Одахн тенд бәәх психоневрологическ диспансерт эмнлһ авчах улс ковид-19 гемәр гемнв. Энд көдлҗәсн күүнәс ковид-19 гемәр эмнлһнд бәәх улс гемнсмн. Цаглань цуг кергтә тоот күцәгдсмн. Тогтсн бәәдл бүрткгдҗәнә. Гемнсн улс эмнлһ авчана. Оперативным штабом были приняты ряд превентивных мер на ограничение, недопущение и локализацию распространения новой коронавирусной инфекции. Хотел бы сообщить, что ранее, все эти месяцы, Приютненский район занимал последнее место среди всех районов республики по заболеваемости. В этом и ваша большая заслуга. Я думаю, то, что мы справимся с этой ситуацией, тем более, как упомянул выше, все меры приняты. Күндәр гемнҗәх улс уга. Ода диспансерт ясврин көдлмш кегдҗәнә. Давсн җил таңһчин Толһач диспансериг ясх шиидвр авч, эн кергт мөңг йилһсн билә. Хойр долан хонг давад ясврин көдлмш төгсхмн. Дәкәд болхла Хасиков района сурһулин учрежденьсин көдлмшлә таньлдв. Учреждень болһнд капитальн ясвр кергтә болҗ һарв. Әмтнә амрлһна цаган давулдг һазрин ясвр сәәнәр күцәгдсиг Толһач хәләсн хөөн темдглв. Селәнд бәәх әмтн тосхлтын ясврин көдлмш күцәҗәнә, эргндк сәәхрүлгдҗәнә. Ямаран нег керг кехд дала мөңгн биш, оньг кергтә. Шин һардач Баир Путеев әмтнә бәәдлд оньган тусхаҗана, бийдән тәвҗәх неквриг чаңһах кергтә, тиигхлә цуг бәәдл ясрх гиҗ Бату Хасиков темдглв. Сурһулин җилин 1 шинлә Толһач Бату Хасиков Хальмгин ик сурһулин оютнрла харһв. Эн керг-үүлдврт 50 һар күн орлцв. Цуг әмтн маскта, ирсн әмтнә халуг орхин өмн бүртксмн. Әмтн бәәх бәәрнд рециркулятор көдлв. Эн җил Хальмг ик сурһульд 2000 һар оютнр сурһульд орв. Эдн Әрәсән 35 регионмудас болн 23 орн-нутгудас ирв. Болв сурһульд орсн оютнрин ик зунь мана таңһчин школмуд чиләсн көвүд күүкд гиҗ ректор Бадма Салаев келв. Бату Хасиков оютнриг шин сурһулин җиллә йөрәҗ, тәвсн сурврмудтнь хәрү өгв. Я и многие мои коллеги гордимся нашим вузом, гордимся Калмыцким государственным университетом. И мы очень гордимся тем, что вы сегодня в этих стенах полноправно, как первокурсники, и тем самым мы гордимся вами. Сурврмуд олн төрәр тәвгдв. Тер дунд Хальмг Таңһчин иргч, туризмин делгрлт болн оютнрин седвәриг дөңнлһнә сурврмуд тәвгдв. Элстин лицейиг төгсәсн Аюш Чи-Жо-Одо эврәннь шүүврин ашар Москван, Санкт-Петербургин ямаран чигн сурһулин заведеньд сурч чадх бәәсмн. Болв юридическ эрдм гертән авх шиидвр авв. Хальмг ик сурһульд авсн медрл талдан Әрәсән хотл балһсдын медрләс дуту биш гиҗ эн тоолҗана. Решил поступить именно в КГУ, потому что считаю, что это современный вуз, в который поступают выпускники не только из разных регионов, но и из разных стран. Наш университет предоставляет большие перспективы своим студентам в вопросах стажировки, практики и освоения будущих профессий. Свое будущее я решил связать с юридическим направлением. В будущем хочу стать юристом. Надеюсь, что моя будущая профессиональная деятельность принесет пользу не только России, но и нашей малой родине. Хальмгин Толһач владыка Юстинианыг шаҗна цол зүүсн өөнлә Толһач йөрәв. 25 җил хооран Донской чонҗд архиерейин цол авсмн. Эн өөнлә ирлцүлҗ Бату Хасиков Юстинианд Хальмг Таңһчин күндтә иргн гисн нер зүүв. Хальмг болн Элстин епархид олн җилдән церглҗ йовх бәәдлиг өөдән үнлҗ темдглв. Искренне любите этот степной регион, нашу родину или нашу малую родину. Как вы, опять же, прекрасно знаете историю, и особенно приятно, как вы подчеркиваете, что то, как зарождалось или приходило православие в Россию, это также переплетено и с нашей землей. В данном случае я говорю о том, как Кирилл и Мефодий совершали свою миссию, совершали свой подвиг. Хальмгт «Цифровая экономика» келн-улсин төсв цааранднь делгрүлҗәнә. 117 социальн өөдән чинртә объектмуд интернеттә болв. «Ростелеком» компань 335 дууна волоконно-оптическ суңһуг 365 объектмудт күргв. Эн төсв 3 җилин эргцд күцәгдхмн. Зураһар 2021-гч җилин чилгч күртл федеральн хазнас эн залһлдана мөңгн даагдхмн. Селәдәр бәәх улс түргн интернетәр теткгдсн йовдл эднә җирһлин чинр өөдлүлҗәхнь лавта. В этом году, несмотря на все сложности с пандемией, компания «Ростелеком» досрочно закончила подключение 117 социально значимых объектов в рамках проекта «Цифровая экономика», реализуемого в республике. Для этого наши специалисты проложили 335 километров волоконно-оптических линий связи, подключив 53 населённых пункта, в которых обеспечили доступ в интернет школы, фельдшерско-акушерские пункты, учреждения МЧС, Росгвардии и органов власти. Весь проект реализуется на протяжении 3 лет. В прошлом году мы подключили 95 социально значимых объектов, в этом году это будет 117 объектов, и 153 социально значимых объекта будет подключено в 21-м году. Важно, что до конца 2021 года оплата всего интернет-трафика будет происходить за счёт федеральных средств. Развитие такого масштабного проекта создаёт предпосылки и для подключения частных абонентов к оптической сети. В этом году мы планируем подключить 3,5 тысячи домохозяйств в Элисте, в Троицком, в Лагани, в Малых Дербетах, Кетченерах, Комсомольском и в посёлках Адык и Тундутово. Хальмгт арбитраж зарһин шиидврәр 238 күн болн 12 юридическ арһлачнр эн җилин 7 сарин эргцд банкрот болв. Авсн мөңгән цаглань эс өгч чадсн учрар эднәс 83 сай арслң мөңгн хусгдв. ОНФ төсвин экспертнрин тоолврар эн җилин хойрдгч дөрвнә ашар кредитәр авсн мөңгн бәәх улсин то 58 процент тогтаҗана. Эврән авсн кредитәр банкрот болх йосн 2015-гч җилин намрар эдлврт орсмн. Эн закан ямаран чигн автокөлгнә, ипотекин болн эд-таврин халхар олзлгдсн мана орн-нутгин мөңгәр эс гиҗ валютар авсн мөңгнд тоолгдна. Кемр авсн мөңгнә өрн 500 һар арслң тогтаҗ, мөңгиг цаглань өгдг арһ уга, дәкәд болхла сүл 3 сард өрн бәәхлә, эн закаг олзлҗ болҗана. Хулһн сарин 1 шинәс авн пенсь болн талдан чигн авдг мөңгн «Мир» картар ирхмн. Келн-улсин платежн системд орулһн федеральн закана шиидвр. Энүг банк, пенсин көрң шиидҗәхш. Пенсиг цуһар цаглань авхмн. Пенсионн көрңгин региона әңгин барин церглтин зәңглсәр, мана таңһчд 77900 пенсионермуд бәәнә. Хулһн сарин 1 шин күртл талдан платежн системәр пенсь авчах әмтн «Мир» карт бичүлҗ авх зөвтә. Банковск карт олзлдг уга, пенсиг поштар эс гиҗ расчетн тоод авдг болхла, урдк кевәр мөңгән авхмн. До 1 октября оформить карту «Мир» нужно только тем гражданам, которые получают пенсии и иные выплаты на банковские карты других платёжных систем, например, Visa, MasterCard. Для тех пенсионеров, кто не пользуется банковскими картами и получает пенсии на расчётный счёт либо через почтовые отделения связи, сохраняется прежний порядок. Переход на карты «Мир» происходит в регионе постепенно и на выплатах пенсионеров никак не отразится. Хальмгт «Навстречу безопасности» социальн кампань эклв. Эн зураһар цуг хаалһар йовдг әмтнд оньг тусхагдхмн. Велосипедәр йовдг улст шлем болн нань чигн харсдг тоот олзллһна болн 12 нас күрәд уга бичкдүдиг яһҗ зөөхин тускар келхмн. Салу оньг медәтә әмтнд болн бичкдүдт тусхагдхмн. Дәкәд нег олна көлгнә зокал болн бичкдүдиг көлгнд зөөдг зокал цәәлгдхмн. Эн акц «Повышение безопасности дорожного движения в 2013–2020 годах» федеральн зураһар болн Әрәсән Федерацин Госавтоинспекцин дөңгәр болн «Движение без опасности» экспертн цутхлңгин дөңгәр давҗана. Маңһдур 12 часла бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд цуг Әрәсән «Диктант Победы» акц эклхмн. Алдр Төрскән харсгч дәәнә туск медрлән онлайн болн шишлң бүрдәгдсн площадкд үзүлҗ болҗана. Городовиковск, Целинн, Сарпан, Баһ Дөрвдә, Лаганя, Яшкулин, Приютна болн Үстин района сурһулин учрежденьсәр бүрдәсн площадксар диктант давхмн. Диилврин диктантыг сай шаху әмтн бичхмн. Эн акц 75 орн-нутгудт болхмн. Эн диктантд орлцхин төлә диктантпобеды.рф сайтд белдвр кеҗ, тууҗин сурврмудт хәрү өгч болҗана. Сурврмудыг Әрәсән государственн гуманитарн ик сурһулин экспертнр белдв. Эн керг-үүлдврин йовудт цуг площадксар саглгч тоот күцәгдхмн. Орлцачнрт медицинск маск, санитайзер өггдхмн. Орлцачнр нег-негнәсн хол суухмн. Энүнд дәәнә ветеранмуд, Хальмг Таңһчин правительств болн министерствин болн ведомствин һардачнр орлцхмн.